قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة. Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза-насигьатым Шаъбан айны гьакъында болажакъ. Бу Шаъбан айны гьакъында гьар йыл да этилине, къардашлар. Уьстюбюзге гелгенден сонг такрарланса да, шону гьакъында айтмаса да бажарылмай. Къардашлар, бу бизин уьстюбюзге гелип турагъан ай Шаъбан айдыр. Ай, баракатлы болгъан Рамазан айгъа ювукъ этеген асил сыйлы болгъан ай, къардашлар, бу Шаъбан ай деп айтагъан ай. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бу Шаъбан айны башгъа айлардан эсе бек сюе деп айта. Шу Рамазан айгъа ювукъ болмакъ себепли. Шаъбан ай гелген заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьар гюнюн санай болгъан. О гьакъда Мугьаммад, Айшат радияллагьу ангьа айта болгъан: كان يتحفظ من هلال شعبان ما لا يتحفظ في غيره. Шаъбан, башгъа айланы санамай деп айта, Шаъбан айны вакътиси гелген заманда санайгъанда. Санайгъан айны. Бу биринчи гюню, экинчи гюню, яда уьчюнчю гюню деп айтып, Шаъбан айны гьар гюнюн санай болгъан, къачан Рамазан ай болур экен деп айтып, шогъар гьашыкъ болмакълыгъын. Шу ай гелген заманда Рамазан айгъа гьазир болма сюе туруп, Шаъбан айны ибадатын бек гючлю кюйде оьтгере болгъан. Шу Шаъбан айны да Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бек сюе деп айта. Айшат радияллагьу ангьа айта: كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله عليه وسلم شعبان. Шаъбан ай башгъа айлардан эсе бек сюйкюмлю ай эди Мугьаммад алейгьиссаламгъа. Гьали бу Шаъбан айны ичинде болгъан бир нече сыйлыкъланы гьакъында айтсакъ, Шаъбан айны ичинде 3-нде Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къызыны уланы Гьусейин радияллагьу ангьу тувгъан. 4-нде Шаъбан айны ону иниси Гьасан тувгъан. Шаъбан айны ичинде 15-нчи гече, къардашлар, Бараат деп айтагъан асил сыйлы гече бар. Шу гележек йылны ичинде инсангъа болажакъ затны гьакъындан язылгъан. Бу Шаъбан айны 16-сында Байтул Мукъаддасдан, Палестинадан Каъбагъа Аллагьу Тааланы янындан буйрукъ болуп, адамлар Каъбагъа бурулуп намаз къылма башлагъан деп айта. Шаъбан айны янгы тувгъан айын гёрсе, арив бетунгдан адамны юзюне къарамакъ берекетли болур. Гюмюшге, яда фируза деп айтагъан ташгъа, жавгьарат деп айтагъан ташгъа, ерден оьсюп турагъан тюрлю-тюрлю яшыллыкъ отгъа, яда буса яллап турагъан ялынлы отгъа къарамакъ берекетли болур деп айта, янгы, шу Шаъбан айны янгы тувгъан айын гёрсе. Айрокъда янгы ай тувуп гёрген заманда «ألم تر كيف» деп айтагъан Къуран аятны кёп охугъуз деп айта. Ягья ибну Муаз деп айтагъан адам айта: Шаъбан деп айтагъан сёзню ичинде беш гьарп бардыр. Биринчиси шин, الشرف والشفاعة, сыйлылыкъ, шафаатдыр. Экинчиси айндыр, العزة والكرامة, уллулукъ ва асилликдир. Уьчюнчю гьарпы ба деген гьарпдыр, البر, яхшылыкъ. Дёртюнчю гьарпы алифдир, الألفة, сюйкюмлюк. Бешинчиси нун деген гьарпдыр, نور, нур деп айтагъан маънагъа геледир. Шу Шаъбан ай болгъан заманда шу Шаъбан айны сыйлап, арив тюрлю-тюрлю ибадатлар оьтгерсе, дей бу алим адам, шу адамгъа ахыр къыямат гюн болгъан заманда, дюньяда да, ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу адамгъа сыйлылыкъ да болур, шафаат да болур, уллулукъ да болур, яхшылыкъ да болур, татывлукъ да болур, ва шу адамны юзюнде нур янар деп айта, шу Шаъбан айны ибадатлар оьтгерип бажарса. Бир керен Мугьаммад алейгьиссалату вассалам сорады деп айта асгьабаларына: «أتدرون لم سمي شعبان؟» «Шу уьстюбюзге гелип турагъан айгъа Шаъбан деген атны неге къойду, шону билемисиз?» — деп айтып сорады Пайхаммар алейгьиссалам асгьабаларына. О заман асгьабалар айта: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, шону не, шу атны неге къойгъанны ону Аллагь да, ону элчиси де бек биле», — деп айтып, шулай къайдада жавап берди. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю берген сорагъа оьзю жавап бере туруп айта: «لأنه يتشعب فيه خير كثير». Кёп тюрлю-тюрлю яхшылыкълар агъылып инсанны уьстюне гелеген саялгъа, يتشعب деген сёзден таба Шаъбан деп айтагъан атны къойду шу уьстюбюзге гелип турагъан айгъа. Гертиден де, шу атына гёре инсан ибадатны оьтгерсе, адам оьзю ойлашып болмайгъан кюйде кёп яхшылыкълар агъылып гелеген саялгъа, шулай шу атны къойду дей. Шу айны ибадатны оьтгерсе, Аллагьу Таала о адамны юрегин тазалар. О саялгъа да Мугьаммад алайгьиссалату вассалам бу айны бек айрыча ибадатны оьтгерме сюе деп айта. عن النبي صلى الله عليه وسلم: «شعبان شهري». Мугьаммад алайгьиссалам айта болгъан: «Шаъбан деп айтагъан ай мени айым», — деп. Бир керен Усамат ибн Зайд разияллагьу ангьу Мугьаммад алайгьиссаламгъа сорады деп айта: «Я Расулаллагь, Аллагьны элчиси, башгъа айлардан эсе шу Шаъбан ай гелген заманда сен айрыча кёп ораза тутасан, — деген. Шону маънасы недир, я Расулаллагь?» — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта Усамат ибн Зайд. О заман Мугьаммад алайгьиссалату вассалам ону соравуна жавап бере туруп айта: «ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان». Бу уьстюбюзге гелип турагъан ай Ражабны да, Рамазанны да арасындагъы бир асил сыйлы айдыр. Халкъ кёп хантав шу айны ибадатындан, оьтгермекликден халкъ кёп хантав деп айтды. Алимлер Мугьаммад алайгьиссалату вассаламны сёзюне таба айтмагъа сюе. Оьзю Мугьаммад алайгьиссалату вассалам шу Шаъбан ай гелген заманда оразалар тутуп, ибадатларындан англатма сюе болгъан халкъына: «Вёрегиз, сиз шу Шаъбан айны ибадатына хантав болмагъыз», — деп айтды. «فأحب إحياءه», Шаъбан ай гелген заманда гечелери ибадатларымны оьтгерме сюемен деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам оьзге гезик. Неге тюгюл эсе, шу Шаъбан айны ичинде Аллагьу Таала инсанны этген ибадатларын гётерип къабул этген. شعبان خص بالشفاعة. Шаъбан ай хас кюйде шафаат булан байлавлу болгъан айдыр. Шуну ибадат булан оьтгерсе, Аллагьны янына шафаат болур. وشعبان شهر المحبة. Шаъбан ай сюювню айыдыр. Шу айны ибадат булан оьтгерсе, Аллагьны янына шу адамгъа сююв болур. وشعبان شهر القرآن. Шаъбан ай Къуръанны айыдыр. Рамазан айны ичинде биз Къуръанны кёп охугъанда йимик, Шаъбан ай гелген заманда шону Къуръандан оьтгеригиз деп айта. Шаъбан айны ичинде гьар гюн бир жюз охуйбуз, къардашлар. Шу Рамазан айны шулай бирер жюз охуп оьтгерегенде йимик, Шаъбан айны да Къуръанларындан охуй туруп оьтгермек суннатдыр деп айтды. وهو شهر ترفع فيه الأعمال. Шаъбан ай инсан этген амалларын Аллагьу Таала къабул этип гётереген айдыр деп айтды. Инсанны этген яхшы амалларын Аллагьу Таала къабул этип гётерсе, къардашлар, инсан оьзю этген яхшы амалларын унутадыр. Амма Аллагьу Таала инсанны этген амалларын къабул этмесе, оьзю этген амалы гёзюню алдында боладыр. Гьар бир онгайлыкъ гелген заманда: «Олай, мен шу пуланча зат этгенмен, булай пуланча зат этгенмен, мени баракатымдан юртгъа, халкъгъа, элге булай уллу даражалар болуп тура», — деп айтып, оьзюню этген яхшы амалларына базынмагъа башлайдыр адам. Шундан къарап инсан англама бола, оьзюню этген амалы Аллагьу Таала къабул этеми яда къабул этмейми экен деп айтып. О саялы инсан яхшы иш этеген заманда бек къаст этме герек, этген яхшылыгъын этген сонг шону эсгермей къоймагъа. Шо саялы, къардашлар, Сагьл ибн Саъд деп айтагъан бир асгьаб айта болгъан: сюннет ораза тутагъан заманда бирев де билмейген кюйде шо сюннет оразаны тутуп бола буса, шо адам шо сюннет оразаны шулай тутсун, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетден къайры бир затгъа да рази болмас деп айтды. Олар бирев де билмесин деп ният этип оразаны тутгъан заманда Аллагьу Таала шону, шогъар женнетни бермей къоймас. О саялы, къардашлар, бир алим адам хабарлай эди, бизде Дагъыстанда болгъан зат, совет гьукумат заманында бир гиши бар эди деп айта, 40 йыл узагъында ишге барагъан заманда гьар гезик оразагъа деп айтып ният этсе, портфелине ашайгъан затларын салып, уьйдегилерине айта болгъан: «Ишге баргъан заманда оразам, ишге баргъан заманда ашажакъман, обед этежекмен», — деп айтып. Уьйде ният этип, ашамай чыгъа болгъан. Ишине баргъан заманда адамлар гёрмейген кюйде, оьзюню портфелине ашайгъан затланы къыржанлагъа, итлеге, гьайванлагъа, къушлагъа бере эди деп айта. Бирев де билмейген кюйде, оьзю ораза тутгъанын билдирмеге сюймей. Уьйге къайтгъан заманда: «Олай, ишде мен обед этдим», — деп айтып, оьзю ораза тутгъанын билдирмей, уьйге къайтгъан заманда оразасын ача болгъан деп айта бизге. Къарагъанда, къардашлар, шулай гьадислени англап, шу адамны ораза шулай тутуп болгъан сыйры. Шаъбан ай салаватны айыдыр. Бу нечакъы бола буса да, къардашлар, салават да салмакъ бек макътавлу. Анас ибну Малик разияллагьу ангьу айта болгъан: Аллагьу Таала аршны тюбюнде нюрден бир уллу денгизни яратды деп айта. Аллагьу Таала дагъы да бир уллу малайик яратгъан, оьзюню башы аршны тюбюндедир, оьзюню аякълары етти де къат жабар ерни тюбюндедир. Оьзюню эки къанаты бар, бир къанаты гюнчыгъышда, бир къанаты гюнбатышда. Шу Шагьбан ай гелген заманда бир мусулман адам: «Аллагьумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад ва саллим», — деп айтып, ким салават салса дей бугъар, Мухаммад алейгьиссалам, Аллагьу Таала буюрар деп айтып шо малайикге: «Шо мен нюрден яратгъан денгизге чомул, чомулма чомулуп чыкъ», — деп айтып Аллагь буюрар дей. Шо малайик Аллагьны буйругъуна тынглама тынглап, шо денгизге чомулма чомулуп чыкъгъан заманда, къанатдан силкген заманда, гьар къанатындан агъылгъан тамчысындан Аллагьны янына буйрукъ болуп бир малайик яратылар. Шо малайик ахыр къыямат болгъунчагъа Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шу Шагьбан ай болгъан заманда Мухаммад алейгьиссалату вассаламны сюйме де сююп, шу Мухаммад алейгьиссалату вассаламгъа багъышлап салават салгъан адамны дюньясында этген гюнагьлары бар эди буса, гьей Аллагьым, сен шону гюнагьларын геч, сен шогъар рагьму эт, сен шогъар языкъсын дагъы», — деп айтып, Аллагьгъа тилеп турар деп айтды. О саялы, къардашлар, Рамазан ай болгъан заманда алимлер салават салмакъны кёп макътагъан. Бу Рамазан, Шагьбан айны сыйлылыгъыны гьакъындан асгьабалар айтгъан: «فضل شعبان على سائر الشهور كفضلي على سائر الأنبياء». Башгъа пайхаммарланы арасында мен нечик сыйлы бусам, шо кюйде Шагьбан ай да башгъа айланы арасында шулай сыйлыдыр деген. Ай, Рамазан айдан сонг. Мухаммад алейгьиссалату вассалам пайхаммарлар нечик сыйлы деп айтып сорасагъыз, къардашлар, Къуранда, китапларда айта: «لولاك، لولاك وما خلقت أفلاك». Эгер сен болмагъан эдинг буса, эгер сен болмагъан эдинг буса, биз шу махлукъатны яратмажакъ эдик деп айта. Мухаммад алейгьиссалату вассаламны нюрюнден Аллагьу Таала бары пайхаммарланы яратды деп айта. Шо кюйде Аллагь Мухаммад пайхаммарны башгъа пайхаммарлардан артыкъ сыйлы этген. Шону йимик башгъа айларына уруштурагъан заманда уьстюбюзге гелип турагъан Шагьбан ай да шулай сыйлыдыр, къардашлар. О саялы Къуранда айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. ويختار ما كان لهم الخير». Ай, о Мухаммад алейгьиссалату вассалам олагъа гьар заман яхшы затны танглай эди деп айта. Яхшы затгъа тюзлей, яхшы затны гёрсете болгъан Мухаммад алейгьиссалам. Шо саялы Мухаммад пайхаммар бизге айтма сюе болгъан: «Шу Шагьбан ай асил сыйлы ай, сиз шуну ибадат булан оьтгеригиз», — деп айта. Бир алим адам айта: «Мен Таврат деп айтагъан китапны ачып охуп турагъан заманда, шу Таврат деп айтагъан китапны ичинде шулай бир язылгъан затны гёрдюм. Шагьбан ай гелген заманда: لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون», — деп айтагъан калиманы ким айтса дей. Биз шу намазны артында гьар заман айтабыз. Шагьбан ай гелген заманда шу калиманы, шу сёзлени ким айтса, Аллагьу Таала шу адамгъа 1000 йылны узагъына этген ибадатгъа болагъан савабын язар деп айтгъан. 1000 йылны узагъына этген гиччи гюнагьларын Аллагь гечер. Къабурдан чыгъагъан заманда янгы дёгерек ай нечик нюрлю буса, нечик арив буса, шону йимик къабурдан чыгъагъан заманда шону бети нюрлю болур, дёгерек болур, арив болур деп айта къабурдан чыгъагъан заманда. Ва Аллагьны янына сыддыкъылардан, гертичилерден язылар шо деп айта. Ай, бола туруп, ай, шу намаздан сонг, жумадан сонг айрокъда, къардашлар, ай, о Шабан айдадыр. Шуну артында Аллагьны эсгерсек, иншаллагь, бизге шулай сыйлыкълар болур. قال صلى الله عليه وسلم: من عظم شعبان واتقى الله تعالى. Шабан айны ким уллуласа, сыйласа, Аллагьдан къоркъса, шу Шабан ай болгъан заманда, Шабан ай болгъан заманда Аллагьны хатирлесе, оьзюню напсыны гьар бир гьарам болгъан ишлерден сакъласа, Аллагьу Таала шу адамны алда гетген гюнагьларын гечер деп айта. وآمنه من كل ما يكون في تلك السنة من البلايا والأمراض كلها. Гележек, шу бир гележекде йылда болажакъ гьар бир балагьлардан да, гьар бир тюрлю-тюрлю аврувлардан да Аллагь шу адамны сакълар деп айта. Уллу ниъмат тюгюлмю, къардашлар? Бир-бир алимлер айта, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бир-бирде Шабан айны полностью оразасын тута болгъан. Полностью оразасын тутмакъны Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалагъа англатма сюе болгъан. Гёрегиз, гёрегиз, шу уьстюбюзге Шабан ай гелген заманда шуну бола туруп оразасын къутгъармагъыз деген затны билдирме сюе эди Пайхаммар. Бир-бирде Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Шабан ай гелген заманда артдагъы бир нече гюн, эки-уьч гюн, дёрт-беш гюнню оразасын ача болгъан. Асгьабалагъа билдирмеге сююп, Шабан айны оразасы борч тюгюл, сюннет экенни. Бир, экинчиси, Рамазан гелген заманда, Рамазан айны оразасын тутуп болмайман деп къоркъагъан адам бар буса, оразаны ачма ярайгъанлыгъын билдире эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бир-бирде Мугьаммад алейгьиссалату вассалам авруйгъан адамлагъа, шолар англасын учун, Рамазан айны биринчи уьч гюнюнде, ортадагъы уьч гюнюнде, ахыр, артдагъы уьч гюнюнде ораза тута болгъан. Авруйгъан адамлагъа айтмагъа сююп, авруй бусагъыз, кёп ораза тутуп болмай бусагъыз, аввалында да, ортасында да, ахырында сама ораза тутугъуз деп айтып, шулай тута эди Пайхаммар алейгьиссалам. О гьакъда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: Шабан ай болгъан заманда биринчи уьч гюню, ортадагъы уьч гюню, ахырда, артдагъы уьч де гюню ким оразасын тутса, كتب الله له ثواب 70 عابدا. 70 абид, Аллагьгъа къуллукъ этеген адамгъа болагъан савапны язар. وكان كمن عبد الله تعالى 70 عاما. 70 йыл узагъына Аллагьгъа ибадат этип турагъандай савап язылар деп айтды дей. Эгер де шу Шабан айны оразасын тутса, шу гележекде бир йылны ичинде инсан оьлсе, مات شهيدا, шагьит болуп оьлюр деп айтды. ومن صام من شعبان يوما حرم الله جسده. Шабан ай гелген заманда бир гюню оразасын тутса, Аллагьу Таала шу адамны чархын жагьаннем отуна гьарам этер. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда женнетде ону къурдашы Юсуп пайхаммар алейгьиссалату вассалам болур. Аллагьу Таала о адамгъа Давут пайхаммаргъа да, Аюп пайхаммаргъа да берилген савапланы язар. Эгер де Шабан ай гелген заманда толу кюйде бары Шабан айны оразасын тутуп бажарса, Аллагьу Таала о адамны оьлюню агъусун енгил этер деп айта. Мункар Накир гелеген заманда Мункар Накирлени гери урар. Оьзю этген эрши ишлери бар эди буса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда бары шо айыпларын, эрши ишлерин яшырар деп айта, адамланы алдына уялмайгъан кюйде. Гьали бола арабызда, къардашлар, бир хамис гюн болсун, яда итни гюн болсун, адатланып булай, гьар хамис гюн, яда гьар итни гюн ораза тутаман деп айта. Оьзюню адатына гёре Шабан ай болгъан заманда шу хамис гюнде ораза тутмакъда шо да бек макътала. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: Шабан айны биринчи четверги, хамис гюню оразасын тутуп ва ахырынчы хамис гюню оразасын тутса, وكان حقا على الله أن يدخله الجنة, Аллагьны уьстюне гьакъ болур, борч болур шу адамны женнетге. وشعبان جنة من النار فمن أراد أن يلقاني فليصمه ولو 3 أيام. Мугьаммад алейгьиссалату вассаламдан да гючлю сююнч хабар геле, къардашлар. Шабан ай инсанны жагьаннем отундан сакълайгъан бир уллу сакълавдур. Эгер де ахыр къыямат гюн болгъан заманда мени булан ёлукъмагъа сюе буса, дей Мугьаммад алейгьиссалату вассалам, Шабан ай болгъан заманда бир уьч гюню сама ораза тутсун деп айта. Гьали, альгьамдулиллагь, олай бек де исси де тюгюл, къардашлар. Амма иссиликге де къарамай, яда ачлыкъгъа да къарамай, шу Шабан айны ораза тутуп, шогъар, ачлыкъгъа чыдаса, шондан да уллу даража бола. Бир керен Билал асгьаб разияллагьу ангьу Мугьаммат алайгьиссалату вассалам янына гелди. Гелген заманда Мугьаммат пайхаммар ашай болгъан, Билал асгьаб буса оразасы болгъан. Мугьаммат алайгьиссалам муну гёрген заманда айтды: «Гьей, Билал, ашама гел, ювукъгъа гел», — деп айтып, муну чакъыргъан. О заман Билал асгьаб айта: «Я Расулаллагь, айып этме, мен ораза тутгъанман», — деген. О заман Мугьаммат алайгьиссалату вассалам ашай туруп айтгъан: «Мен мунда олтуруп ашымны ашап тураман, амма Билал асгьабны ашы женнетде болур», — деп айтды. Ай, Билал асгьабгъа шо ерде, къардашлар, Мугьаммат алайгьиссалату вассалам женнетинден сююндюрген. О заман Мугьаммат алайгьиссалату вассалам оьзю сёзюн узата туруп айта: «Бирев ашайгъан заманда оьзюню оразасын бузмай, шогъар сабурлукъ этип бажарса, адамны къаркъарасына бары бувунлары, бары санлары Аллагьгъа тасбигьлер салма башлар», — деп айтды. Аллагьны эсгермеге башлар. Аллагьу Тааланы бир малайики болуп, шо адам, ашайгъан адамны къырыйында олтуруп тургъан чагъы заман, ораза тутгъан адам, шогъар сабурлукъ этип тургъан чагъы заман, шо малайик гьар заман Аллагьгъа тилер: «Гьей Аллагьым, шо ашгъа да сабурлукъ этип, шо пуланча сени къулунг оразасын ачмай сабурлукъ этип тура, сен шогъар языгъынг чыкъсын, сен бугъар рагьму эт, сен муну гюнагьларын геч», — деп айтып, шо малайик Аллагьгъа тилер, деп айтды. Сувсаплыкъгъа чыдамакъ да, къардашлар, Аллагьны янында уллу даража. Абу Муса Ашъари айта, радияллагьу ангьу: «Бир керен мен оьзюмню ёлдашларым булан денгизге чыкъгъан эдим. Бу уллу гемеге, пароходгъа минип денгизге чыкъгъан, бир юзюп бара болгъан, хыйлы заман гетген заманда бир якъдан бир тавуш гелди», — деп айта. «Гьей, гемедегилер, мен Аллагьу Таала оьзюне чыгъаргъан къарарны, оьзюне чыгъаргъан решенияны сизге билдиргенни сиз сюймеймисиз? Сизге шону гьакъында айтмаймы?» — деп айтып, шулай тавуш гелди. Бу Абу Муса Ашъари айта: «Биз дёрт де якъгъа къарадыкъ, биревню де гёрмедик», — деп айта. Бир къычырды, эки къычырды: «Токътагъыз, сизге айтмагъа сюеген зат бар», — деп айтып, дёрт де, беш де, алты да, етти керен къычыргъан. Еттинчи гезик къычыргъан заманда Абу Муса Ашъари айта: «Гьей, пуланча, сен бизге къычырасан, токъта, сизге айтмагъа сюеген затым бар деп айтып, а биз сени гёрмейбиз, къайдасан? Айтмагъа сюеген затынг бар буса айт, биз сен токъта деп айтгъанынга токътап да болмайбыз», — деп айтып, шулай айтдым, — дей. О заман бу тавуш айтды, дей, магъа, бизге айтды, дей. Аллагьу Таала оьзю оьзюне къарар этген, решение чыгъаргъан. Аллагь учун деп айтып, инсан ораза да тутуп, гюндюзню иссилигине къарамай, сувсаплыкъгъа къарамай, къыйынлыкъгъа къарамай, оразасын бузмай бажарса, Аллагьу Таала ахыр къыямат гюн о заманда оьзюню бойнуна, елкесине борч этип ала шо адамны сувсаплыкъдан къутгъаражакъ деп. Бу Шабан ай гелген заманда, къардашлар, Шабан, Рамазан айны учун да алданокъ Шабан айны оразасын тутма тарыкъ болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «Рамазан айны оразасын тутмакъ учун, Шабан айны оразаларын тутуп, къаркъаралар, чархларыгъызны тазалагъыз», — деп айтды Пайхаммар алейгьиссалам. Шабан ай гелген заманда ким 3 гюн оразасын тутса, уьчюнчю гюн оразасын ачагъан заманда: «اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم», — деп айтып, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа салават салып, сонг оразасын ачса, Аллагьу Таала шо адамны алда этген гюнагьларын гечер. Сонг оьзюню сёзюн узата туруп, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Бир гесек алдын магъа Жабрайыл малайик гелген эди. Шу Шабан ай гелген заманда Аллагьу Таала 300 рагьмуну къапуларын ачар шу адамлар саялы». Биз шу Шабан айны ибадатына оьтгермек булан 300 тюрлю рагьмуну къазанмагъа бола, къардашлар. Шу Шабан ай гелген заманда ким Аллагь учун деп айтып ораза тутса, «باعد الله وجهه عن النار سبعين خريفا». Аллагьу Таала шу адамны жагьаннем отундан арек этер, 70 йылны узагъында юрюгенде болагъан аралыкъда шулай арек этер деп айтды жагьаннем отундан. Мухаммад ибн Абдуллагь айта болгъан: «Бир керен мени къурдашым оьлдю», — деди. «Къурдашым оьлген заманда мен муну жувма жувуп, гебинлеме де гебинлеп, уьстюне жаназа да намаз къылып, мен къурдашымны гёмдюм», — деп бу Мухаммад ибн Абдуллагь. Муну гёмме де гёмюп, 8 ай гетген сонг эсиме гелип, «Улан, мен де дин къардашым янына барайым» деп айтып, муну уьстюне бардым. Муну уьстюне юхлап къалдым, оьзюм де билмейген кюйде. Юхлагъан заманда оьзюмню тюшюмде шу Абу Хафс деп айтагъан къурдашымны гёрдюм деп айта. Муну тюшюмде гёрген заманда бети ажайып тамаша кюйде алышынып, агъарып тапдым дей. Бу оьзю сав заманда бек арив исбайы адам болгъан. Муну бетин башын алышынып тапгъан заманда мен бугъар сорагъаным деп айта. «Я, сагъа не болуп къалды? Сен оьзюнг сав заманда булай арив, асил адам эдинг, арив бетинг, юзюнг арив эди. Гьали бек алышынып къалгъансан, болгъан зат сама ёкъму? Не болду?» — деп айтып, деп сорадым дей тюшюмде бугъар. О заман бу Абу Хафс деп айтагъан гиши, оьлген гиши айта тюшюмде: «Олай сен мени жувма жувуп, тазалама тазалап, намаз да къылып, гёмюп гетген заманда мени уьстюме, мени башымны уьстюне гелип бир малайик токътап, магъа айтды дей: «Гьей, яман къарт, — деп айтды, — сен эсингде бармы, пуланча заман булай яман зат эте эдинг, пуланча заман булай яман зат эте эдинг, сен эсингде бармы?» — деп айтып, алып уллу тогъан атны мени токъалама башлагъан, — деп айта. Токъалама башлагъан заманда къабурну ичи ялынлы отгъа толду деп айта. Аз жагьаннемни отундан, азапдан Аллагь мени азапгъа тутма башлагъан деп айта. Бу токъала тёбелеме башлагъан заманда къабур магъа сорагъан деп айта: «Сен унутдунгму? Пуланча заманда эрши гюнагь ишлер эте эдинг, сен Аллагьдан уялмай эдингми шо ишлер этмеге?» — деп айтып, бу къабур да магъа айып этип, гьатта мени къабургъаларым къысды деп айтып, бир-бирине къаршысына чыгъа. Шу кюйде, шу азапда мен хыйлы заман турдум деп айтгъан бугъар. Гьатта Шабан ай гелди. Шабан айны янгы айы тувгъан заманда бир оьрде бир ажайып тавуш гелип, къырыйында азап берип турагъан малайикге айтгъан: «Гьей малайик, сен шогъар берип турагъан азабынгны токътат. Шу адам Шабан ай гелген заманда, шу Шабан айны сыйлыгъын билип, гьюрметин билип, гечесин ибадатны оьтгерген эди, гюндюзюн оразаны тутуп, оразаны оьтгерген эди. Шу этген яхшы иши саялы мен шуну азабын гётеремен, этип турагъан азабынгны токътат», — деп айтды. «Шу сёзлерден сонг магъа азап берилип тура эди, мен этген ибадат саялы, оразам саялы Аллагьу Таала шу азапны гётерер», — деп айтды. Шондан сонг Аллагьу Таала мени женнетине сююндюрдю деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу уьстюбюзге гелип турагъан сыйлы айны къадирин билип, яхшы амалларына машгъул да болуп, Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айтагъан кюйде асил ёлларда юрюме Аллагь барыбызгъа насип этсин. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.